Tumai, jaja ni mai sanga, mai kala nyan sambuda, wa samban dau, jisi ba mai bu, haban di bu jua. Mai kala ji tui su, taman jamang sida, oba ho, jisi ba hapu sanga, mai kala tumai buda. Ni lai siba je, nyan sang dia sanga da adik ni, lak ka sat ing meda. Ai sanga ho ladang kai adu bai bu gila bu, ngamang lang bu ji bon ban tuan agi bu, taman bu gila bu. Hau hatla bu ngau lang amai bu do uhut da, punyu bau do mai lam bu manggang bu gia. Hau kulim bu song tiga, hoi bu mangda, uban song bu, hau manggang bu gia, hau uhat bu gila bu. Ta sanyua hat bu, oba uhat bu sanga. Jani mang sangda, lai siba do sanai ladang jagaji. Lai a tokei tokei lenbü ngühkhüm. Lai siba ne tokei tokei lenetbü ngühkhüm. Most repeated commandment in the Bible. Ko sanga lamang sida. Oba lai siba tokei tokei most repeated. Ko ai lau fear not, te lau bu lai siba 365 times. Dua ka lau bu lai siba ne. Oba sanai bu mat adai lau. Ko 365, po jana san jalo 365 days kita. Oba mag ko jalo wi ko 365 days. Jalo wi ko mag san yo kia. Oba sai mai ko jeng ngai sanai mat adai lau hapta. Mai mai da ko mag bon ban san yo kita oba san. Hatla mok la ba ki ko mag do mai lam mang lam ko da so. Hat ku mok ba ki. Ing sida sanai. Ko sanga sanai ji tui su le jani mang sida. Au do hatjan. Ai do hatjan. Ai do ahatjan. Ko sanai hanju sanga sat ni mang sida. Example je bani hai lam mang sida. Lai siba Jihuda bu, Israel bu song hawan Babylonian captivity, Babylonian langsam bu ji sibai hawan po 70 years Babylon langsanan gi kai. Hawan lulu gau to Jerusalem ngai lam, Jerusalem wall, oba Jerusalem lambu jam bano lai lu dia, lusak dia, oba hawan mugau da langsanan gi kai. Sanda lockdown an, lit ngau silang, kam la shailo bu kin laban sak, bu digi, hawan Jerusalem ngai lam bu digi gi kai. Ko ji sibai a, Nehemia hoba Israel layan hawan ai Joba do juyu bai, hoba Joba do juyu ba hawan Jerusalem da hansang ngayan. Hawan ai lambu jam kamat la sanga, Jerusalem wall kamdang ko kamat la sanga, hawan ai Joba do juyu ba, Joba sa ko bai. Sangbu ba Israel group layan ngai gai hoba hawan ai Jerusalem lambu jam bando kamat kai. Nibu ba do Israel Nehemia group at layan ngai gai hoba Jerusalem kamdang, wall bando yarat ken, to sana ngai lam ta. Ngai di ta. Jamban song, hawan ga aiji gaman vela wo, Nehemia la hajal, Nehemia la ngal. Jerusalem lambu jam kamdang lai luang ai bu di jinai. Aiji gaman hap vela ta ho. Ai lau sa hawai bu jambu jam. Ko ba magai jamban lai lu sakan di bu. Aiji gaman hap ai. Ing sida hawai bando sanga kanai sat tiba ama kusi do maga do. Ap i go Israel bu song sanga vela go. Hau kadong ai le sanga vela go Joba do Joba ba sa ko gai. Ko digi lam da san lam sang jam ho. Digan aban lulu jama. Lit ngau lakse bu san lulu jama saban aban dia. Lambu jam jiang wa haban aki. Ngai dam na ga bando wang bu gila bu. Hoba Israel hoba Nehemia digi kamat la ngai la bu ji sibai. San mailam, mailam bando lai lulu sakam gia. San ai mailam spiritual activities, lambu jam activities lai bu bando lai lulu sakam gia. Jamban song, ibu tau ji kamat la ngai la bu ji sibai ngai. Ibu san bando lai siba hane, fear not, te lau bu di ko maga do mailam bu manglam bu dan song. Kang do dam bu lau bu di. It ko. Maga song lau lau jam mo. Apa maga lambu jam lama. Mailam ai lau. Sene lanang atak ko. Lot dei bu jamtang bu jaga je. Sodom hoba Gomorrah ko magai kudik ka wanlong yang den. Pando lon jam di labu sama. Magai warning duan ji sibai sai udi nai. Lot hoba hoi bu so ni hoba yak hawan dai ko. Ka sat tiga magai. Kan ji sat si ngai ko pando lon jam di lakam da. Ko Sodom Gomorrah pando ngai mau di lakam da. Ibu kan sat si sat si. Pai ta jang ngai nau lan sat si. Hau yak ai, magai kau dak pando Sodom Gomorrah pando shamden hawan ong kaman si. Ai bu da pai ta jela sa, hawan ai bu sana bu, kau dak kado sana bu, nyak snam pando sana bu, jene bu ka. Hau tedang ai hau laka amai. Pai ai hau laka amai bu. Hau statue la yen apa, jemai wit hau pillar of salt la yen apa, sanai ngai ni ya. Jamban so, samban no la tati, government ai lockdown ga ipon gia. Batau March di ka lockdown ngam lo, batau, tau ji lockdown one, unlock ngai, unlock phase 4 ngai lo. Unlock 2 a, tama lambu jam religious gathering ban no ipon gia. Apa sanai, tu along ji India Prime Minister Narendra Modi, Hindu bu song ji, temple bando iptian hau ga lam no sanai. Hindu bu jong gai, Prime Minister jong gai, spiritual a khatat ji, mailam a khatat ji, focus ka malong ji, san lai. Sanai ka tau ji Israel Nehemia di bu, lambu jam nam ni mailam ji sikai. Lot dei bu, lulai bu, kisi kai, ai ngong lulai bu, langgai sangong dambu, kong pai jang bu, satu long jam man song amai lo. Lau sigi san tau ji, hat pu mok pa pu, ma gai tu repeat, repeat 365 times. Kado oba kado tu mangong gang si, kado mailam si, na nang dia long ji. San ai la kai la hat pu san la. Government ai yon lockdown ipon. San ai dau sa mo ji hat tu ko hin la ban san. Hibu jamban nung sanai je, sanai mailam ma de je. Kau dak pe sanga ta nan care gam de. Sau sau je mau da. Kau dak pe sanga ta nan sanai hat ku mok, kau dak piong sas nyan abau jan, oi jan du tang ne. Sanai sau je ba da lai lu sakan. Lambu jam je li dang aban ke jamban so. Ai bau mang mai ku dang da. Ai bau sano ku dang da. Hibu sanai mailam ma je tang ma dan je. Peter ai Jisu do, Kunyu mo kala ngagam ko mo tai na ka pai la sa, mo pai la ba. Jisu ai la ba pai ya sa. Peter tai na ka Jisu do jai hu. Tai na ka pai hu mo. La dang hawai Jisu do ai mo. Tai wave lo bu, yai lo bu. Tai kau bu kabu ba, tai do bai kabu ba, do jai kai, kai na hau, tai mang do samu a, ko ba Jisu ai san ga. Jisu do la dang jai hau le ji, san hat la mok la ba, impossible things ke possible ye di da. Atin amin lo ba no thik min hap di da. Thik la min lam ni ye da, Jisu do mai lam possible. Lau sigi la dang san kau dak ai thusi lamong jai ku san de. Ma ka da aja kau dak thusi lamong la dang jai ku. Jamban yong san Peter di ku. San ai mailam ban do pai san ngai an. San ai mailam di u ba ne tiang aban. Kau dak pi wong care gam sik ne. Kau dak tong jai ne. Thusi lam tong jai ne. San mau bulam da bola ku jamban so. Ibu san ai mailam ai jik man tak ten jai man jai da. Ko ni dong la bu je, lau se kai, ai ni nyu mai kai ma tu ke ngau di je. Mat je. Tu sai be, nu nget hai lap lau da, kai bu lang nget tu lap lau da, lai ni. Kan je hau la do, jama adu wai bu la do, o bu jama dang do, mu sak la da. Lau sigi hau tu amai ko. Siklak ji lo dan, kua ta dan hai kena. Jamban song hai lo ji sibai samban lo hai lo. Magai tat ku ji sibai samban lo hai lo. Ha samban lo sangan don gi labu. Samban lo kap jam sang jam ba gi labu. Koi la song hai kata segu. Sanai bu kampu, sanitizer de bu, fogging machine de bu. Oba lambu jam seat kai, wai ni bau samboi arrange kam mai da. Mai lambu song lau si. Ai la yong kam na, ai bau arrange kam mai, la song bu song ai kan, san mai lambu song, ban do sanga duan gila sanga kam bu ya. Oba san awai ban do mu, kau tok ban do lau si ko de ka ngai, hibu, et ko, ma ka jing do sanga ngai, tat ka ada su da jada. Government workers song, officer, lockdown singagai administrator song, hoba ji frontline workers song digu, businessman song digu, lockdown singagai hon ulut ku kam dan, san lambu jam do, paili jana itiong kanda je sanga lo la, ai la hino. Ibu sanai mai lam je tak ten jo. Paili jana kanda je, lambu jam lawan sat la, sat chona hai je amai lo hatta. Palong aji government workers song lai, frontline workers song lai, businessman song ko lai, jalau ang bo asim alam ko ni ma traffic jam song. Lau sing san ji lambu jam do, palingat kanda je lau lahat. Jamban song, kau tak pe sanga ta nan care gam lai. Lot ti besan tidang ai hong lamai, pai hong lamai. Sanai so mawan aku. Koi ji sui lau bo. Kau tak pi ho hai lau bo, sanga tu lau sing. Awai so yon hai tidak, kada kada si lau tu. Sanai mai lam tak ten je bo. Kiti mang da. Ngai ngomai bisa ma ai lau si so ngai bu yak kasi sat ti jen kin sanga kasi dit. Je tu sat ti ngai kasi lockdown. Hoba whole nation lockdown kise ke 20 to 25 houses kase saman jagan ki ke. Kam la sai la hau la tikta inse jam 20 to 25 houses ti kase kai visit kam bo ki ke. Hoba je lockdown singa ngai lambu jam jiang mo kan staff so. Lambu jam lockdown kise ke sambo yo lakbo yo palingat kane vela wong ka dian ngai sama. Ci ada complete lockdown ni sini ci. Tang nong ang di bu ang nau so koi. Tik pang dai go lambu jam jiang mo ik lo sanga hau jam da. Oba samba do sanga ci sibai vela go kita ting si ci. Hat ku mok ku ban da ku yan. Mo gai kada ci repeatedly repeat, repeat 365 times. Tu ma hong gang si kadu mai lam si. Tu lawang kian mo san ai la kain da. Koi mo gat lambu jam. Lambu lo la kai. Kai ku mai lam ai ong lai lam sam. Yo. Kai bu mai lam ai ong kala hau bu lam sam. Mai ka do jeu bu Jisu do jeu bu hau sam. San sagan lam sam. Atik amin labo atik lamin lam sam. Au sik Peter de gu Jisu do jeu bu lidian kau tak tu selam do jeu ni san. Angi bu pangga bo do yanan gila bu sik. Samban do sanga duan. Au do hatjan au do eijan. Oba ai thabatjan ai athabatjan bu samban do sanga duan. Ki kau nau do. Han sai bu jan da tipu siong ba gai ha bu sik. Tumai.